Danong, lima lampek. Lima lampek. Lima lampek. Landing one lima lampek ho'o, ca ata harat. Hitu te poro laing. Tabe, Om Sius, terima kasih banyak, wali di'a naka delek, tendeng tuka mese kaku ai one le mane ho'o sendo kaku anak ase ka'e dite kut nganceng lonto torok ce'e ki kut manga rei ca sua, apa ngasang, bate ya tegi de ase ka'e lite one teman tani, kebetulan, nah, one channel keng kebetulan temu ho'o manga ya ase ka'e ata porong te pedeng reweng sih. Jadi ya reweng dise so'o ga mas reweng tegi kudut rei ca sua istilah. Du laring cain tegi dami, Om Sius ga, caran se kudut tombo lut pisa istilah Manggarai ata sering caro, kemudian kegiatan juga sering pande one neteng-neteng apa gitu, neteng-neteng beo neteng golo. Laring cain tentang cear cumpe, mungkin manga ya tombo de atau komentar lut istilah cear cumpe itu, atau mungkin kalau bisa juga nganceng, apa ngasang, go'et-go'et terkait dengan cear cumpe situ, mungkin nganceng kut pati gici arit dan gici iret kut ase ka'e ceweng kita uwa ya so'o ga kut nganceng cau kilis kut kapu kida agu kut nau, boto hemong agu mamur, gitu mungkin ca salang laring cain rei dami a. Iya, iya. Yo. Pak Camat. Yo. Ata pecing dakun. Yo, yo, yo. Tombo ngasang cai meka weru. One budaya Manggarai ho'o. Ngasang cear cumpe itu. One tempat loas meka weru. Manga sare sapo koen ngasang. Nganceng pake doku. Oh gitu, alasnya. Alas. Nganceng pake lungku, alas. Hitu ngasang cumpe. Cumpe itu ngasang. Iyo. One hia molang apa? Sare api sapo koe one molang tara toko. Nah, cumpe bo ngasang itu. Cumpe. Lalu begitu loas hia, sare de api one tempat loas diha one molang ko. Pande de sapo koen sare api. Selama pisa leso neng nitu main kut lodan ngasang kuni diha. Oh, kuni, kuni ngong. Kuni ga ngong putes hio ko? Putes. Ata sisa namanya poron. Ya, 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 ya. Jadi itu pertama. Begitu loas bo ga, manga de danong. Ai leso ho'o ga dion ga, pake silet poro apa. Danong, lima lampek. Lima lampek. Lima lampek. Landing one lima lampek ho'o, ca ata harat. Hitu te poro laing. Sot pat ga, sot pat ga apa bo? Hanya kut naka. Hitu ga kut naka agu ndeke hia ga, agu widang ngasang-ngasang ne hia. Cei ne ngasang. Sehingga ba ne nggo ne pande apa lebe hio tong ga. Eme pas leso te pisan kat, beda-beda se apa pas. Kadang ada 5 leso, 6 leso, tapi yang biasa 7 leso kita kali. 7 leso. Sampai 7 leso. 7 leso itu apa? Itu kut acara lodan kuni apa. Kadang lima ya loda ge. Itu de manga nggewit weki wantar aja de ase ka'e one seputaran. Cala kuni ngong, cala ngong putes hio. Iyo. Kuni itu ngasang. Kuni itu ngasang. Oh, berarti nitu main istilah hiot kuni agu kalo hio. Kuni agu kalo. Nia lodan. Tumpah darah. Iyo, tanah tumpah darah. Bah, nia lodan kuni hitu. Nitu pu'ung. Nitu de bahwa ite tumpah darah itu kita ya. Tanah tumpah darah minta tak dapat melaju. Iyo. Jadi ya pu'ung nitu main de istilah tunggu ho'o ga. Tana kuni agu kalo daku. Tana kuni agu kalo. Tempat kita lahir dan tempat kita lahir. Dan pada saat kita lahir, sisa dari potongan tali pusat itu. Hiot mengering hio, hiot dango hio, dango hio ga. Hitu, hitu ata kuni ngasang. Kuni hitu ngasang, kuni. Yo. Yo, kuni. Mungkin hitu laku pu'ung apa. Iya, iya, iya. Begitu cai bo, cai bo. Lada istilah, lada. Su lada. Loas. Oh, lada ini loas. Oh, loas. Itu sua istilah situ. Begitu lada hia, loas hia. Jadi ya, rei, ai ata apa i. Misalnya ata ine wai ko ata rona. Eme ata ine wai, ngo pe'ang de hia kilon. Nggitu kole loas cei kaut ata rona mole, ngo pe'ang kilo. Temba liha telung kali pe'ang mai. Apa lasing bendan temba? Eme toe manga korung, kope. Oh. Situ toe kanang. Toe sebatas korung kanang. Oh, toe. Langsung. Yang penting, iya, benda harat. Yang penting benda tajam. Benda tajam. Harat. Ngo de pe'ang kilo lite ga. Tae liha pe'ang mai, ata pe'ang ko ata one? Temba. Betul, temba. Eme nggo'o ga, ine wai, wale lise one mai, ata pe'ang. Nah. Olo tombo di itu po temba. Iyo. Ata peang ko ata one, baru temba. Ata peang ko ata one. Oh, itu baru ongga. Ongga. Wale lise one mai ga, eme ine wai, ata peang. Nah. Landing eme nggo'o lite, jadi telu ngkalin bo ongga ho'o. Telu ngkalin ongga. Telu ngkalin ho'o. Poli hitu ga mai, siapa yang mai? Landing eme ata rona, ongga, rei liha: Ata peang ko ata one? Jadi begitu cuma gitu. Ata peang ko ata one? Ongga one dinding ho'o. Wale lise ga, ata one, eme ata rona. Ata rona. Nah. Jadi nitu main de sumpah antara nggo'on ite Manggarai ho'o te ga, bahwa ine wai tidak akan mendapat harta warisan one mai keturunan keluarga, keluarga. Data tu'a. Landing ho'o ga, le mesen momang nde agu ma, de nara, agu le manga, agu le manga kole. Manga widang kamping weta, anak, nggitu. Artinya tidak menutup kemungkinan. Tidak menutup kemungkinan, iya. Tergantung one mai manga apa hitu. Iya. Agu momang hitu. Landing eme nggo'o te perkara menyangkut masalah hitu, kecuali manga wida. Wida hio bo ga. Oh, lipa daku balas le kaba de, teing tana, manga de balas le weta. Weta. Oh, nggitu wida, oh, nggitu. Hitu ngasang wida weta tana ho'o. Tapi kadang mangas ata teing nggo'o ga. Teing keta tanpa tanpa hitungan apa, apa lain-lain. Iya, tanpa tukar begitu. Itu ya bate hitung te. Iya. Main ne loas. Iya. Poli hitu ga, itu sare api. Iya. Ai danong, permisi, ine wai, ai werun poge pecamat. Lonto lungkup de danong. Itu. Manga kole acara apa nitu main, ada hal-hal yang tidak apa, kita pakai lungkup saja nanti ke depan. Jadi ya, mai nitu main ga, poro de apa gitu. Poro putes. Poro putes ho'o ga. Jadi lise danong ga ricin gitu, tapi olo poto-poto baru. One poro putes ho'o ga, lima lampek. Pat ata toe harat, ca ata harat. Ata harat hitu tong ata apan. Nu rampun ta, Om Sius, one mai apa dapus tu lampek situ? One mai pering. Harus pering. Harus keta pering. Toe betong, toe helung. Bo sebenar danong. Toe apa? Do keta ngasang bangsa-bangsa pering. Ya danong olo, bakas. Tungkat musi. Apa hitu? Belang. Belang, oh. Danong kemidin, danong awal belang. Du wangkan dari belang. Belang. Dia bangsa apa juga? Bangsa bambu. Sejak bambu. Bambu. No helung yoi. Oh, nggitu. Peang mai apa? Tapi, iya, peang mai tapi apa? Ho'o ga pering yang ata ya lebih, doang itu ata ya apa, iya. Gelang itan. Sampai dengan agu du uwa daku nge koen, pakai pering lata tu'a. Pakai pering lata tu'a. Iya. Oh. Landing du wangkan danong ga, one belang. Belang. Iya. Tapi kan makin kerucu belang tu. Toe ma. Oh, one poco kayak. Toe ma one apa, biring-biring itu, kosong. Biringnya. Biring itu hanya apa sih? Hanya pering agu apa? Agu gurung. Helung. Gurung, gurung. Itu bangsa. Gurung. Gurung juga. Helung kole manga one ho'o, one pande suling laing. Terus itu begini ya, Om Sius? Poli hitu lite ga, poli nanak nggo ca, na'a, poli nanak nggo ca, na'a, yang te liman liha ga, itu poron putes ho'o ga. Lalu na'a di'a napan cuon. Ya, rokot di'a. Poli rokot lise ga manga acara na'a apa peang. Ai mbaru ngaung danong lite. Na'a apa de wan de. Wa mai apa? Wa mai ngaung. Wa mai ngaung. Basko. Na'a tue karot. Oh, gitu, Pak. Nah, rantang lait le jing tadi si, ngong le kaka, acu, binatang itu sebenarnya. Itu eme mbaru tenda. Eme mbaru tenda. Jadi tempat bate loas. Nah, di habu. Karot, oh, be wan. Iya. Iya. Mungkin agu na'a apa, iya, apa, karot apa, iya, apa,